Amasan Pathen in phat pha eipeh uva, i Sunday school class u banjom thei dinga damna eipeh jeh uvin, Pa Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tunia Sunday school class ilah ding u ahileh, simmun 14na ahin, athupi chu mihemte chonsetna hiding ahi. Lungchin chang chu ahileh, Rom bung 3 chang 24na, Christa Jesu a kilhatdohna aum jeh a Pathen lungset vanga chonphat mohchan bou ahiuve. I Sunday school class u aban ana jom u hitin, introduction a simmun masa chu ivet na ahileh, Pathen in ipi bola eisem u ham, Pathen in mihem asem lona ina veuvin, chule mihem chonsetna ahung lhah patna ho ina veuvin ahi. Tunia hi simmun a chonset chi thum ho ina vet diu ahi. Chonset chi thum ho lah a khatna chu ahileh, chonset kibulphuna, imputed sin. Anina a chun, chonsetna kipeson, transmitted sin. Athumna a chun, eima changval cheh chonsetna, personal sin. Hiche ho seh hi ina vetkhom ding u ahi. Akhatna a chun, chonset kibulphuna, imputed sin hi ina vet ding u ahi. Chonset kibulphuna iti tengleh ipi ham iti ahileh, hiche hi chonsetna mi khat chunga gangahna hiche pa kiseina ahi. Tekahna dinga chun, akhatna chun, Adam chonset vannoi jouse chunga ngahna. Rom bung 5 chang 12na chu ivet na ahileh, Adam chonset jeh a mi jouse chunga chonsetna le thina lhung ahidan akimun ahi. Adam in chonset abolpa chu ama chungseh a chulouva, hiche chonsetna pa chu vannoi mihemte chunga ngah ahi jeh a chu, hiche chonset ga pa chu Adam changseh in thoh louva, vannoi mihem ho jousen athoh uva, achung uva gotna chung ahi. Hiche chu chonset mi dang chunga ngahna kitina ahi. Ivet na ahileh, mi khat chonset jeh a vannoi jouse, vannoi a mihem jouse chunga thina lhunga ahi. Ajeh chu Adam chonsetna chu ason apah chule achilhate chunga ngah a um ahi. Hiche Adam chonsetna chu ason apahte chunga ngah ahi jeh a chu, chonset ga ahilouleh chonset gotna jong chu ason apah chunga chu ahi. Hiche chu chonset kibulphuna ahilouleh chonset mi khat chunga ngahna chu ahi. Anina a chun, tekahna ding anina a chun, mihemte chonsetna Christa chunga ngahna. Rom bung 5 chang 15 le 19na chu ivet na ahileh, mihemte chonsetna Christa chunga ngah ahidan muthei in aumin ahi. Adam chonsetna vannoi mihemte chunga ngah ahi a, chonse ihi bang uva, mihemte chonsetna chu Jesu Christa chunga ngah ahi jeh a chu chonpha ihi thei kit u ahi. Mihemte chonsetna chu Jesu Christa chunga ngah ahi jeh a chu, Jesu Christa chu eiho khel a chonset man cross chunga agapeh thei a, hitia chu eiho khel a thi thei ahi. Hutilou hihen lang hileh, Jesu Christa chunga mihemte chonsetna chu ngah hilou hileh, Jesu Christa chu gathi jongleh, eiho a dinga chonphatna ahilouleh suhchatna um thei dehlou ahi. Adam chonset mihemte chunga ngah ahi a, mihemte chonse ahi bang uva, mihemte chonsetna Jesu Christa ngah ahi jeh a chu, Jesu Christa in hiche chonset ga chu, chonset man thina chu cross chunga agapeh tah jeh a chu, hiche jal a chu eiho jong suhchat thei ihiuve. Athumna a chun, tahsan chate chunga Pathen chonphatna ngahna. Tahsan chate eiho chonphat jeh a chonpha a kisim ihipouvin ahi. Tahsan chate chunga Pathen chonphatna ngah ahi jeh a chu eiho hi chonpha a kisim jo ihiuve. Mihem in eima chonphatna a Pathen lenggam lutna ding lampi aumpon ahi. Ajeh chu eiho hinkhoa hi chonsetna hi um jinga ahi. Ahivanga Jesu Christa huhhingpu a kisang ho chun Pathen chonphatna, Jesu Christa chonphatna chu ikikoppi jeh uva chu chonse jongleu hen chonpha a eikisim a, hitia chu Pathen cha ihi thei u ahi. Hiche jeh a chu tunia isei nom u chu chonset kibulphuna. Hiche ipi ham iti a le chonset khat midang chunga ngahna chu ahi. Akhatna a chun Adam chonset jeh in mi jouse chonsetna kisimin, ahinla mihem chonsetna chu Jesu Christa a ngah ahi phat na chun, Jesu Christa in chonset man, eiho chonset suhchatna ding chun cross a ahung thi a chun, eiho jouse ama jal a suhcha a um thei ihiuve. Chule tahsan chate chonpha ahi theina ding uva chu, eiho chonphatna, ahilouleh Pathen, tahsan chate chunga hi Pathen chonphatna chu ngah a um ahi. Hiche jeh bou a chu mihem ho ahilouleh tahsan chate hi chonpha ahilouleh Pathen cha ihi thei u ahi. Abana, chonset nina, chonset kipeson, transmitted sin, hi ina vet kit ding u ahi. Hiche hin ipi avetsah ham itile, hiche hin chonset kisimna jeng hilouva, chonset lungthim lam asei nom ahi. Amasapen a Adam a kona chonset pa chu ipi ham iti ahile, hiche pa chun chonset lungthim pa chu hilouva, mihem khat chu chonse a Pathen in asimna pa chu kisei ahin. Hinla hichea chonset kipeson kiti pa hin, chonsetna kisimna pa chu hilouva, ilungthim uva chonset nomna, thilphalou bol nomna inei pau kipeson pa chu kiseina jo ahi. Chonset kipeson iti tengle, Adam in achate apehson a, achaten achate apehson, hiche pa kiseina ahi. Nu le pa, pate a kona hung kipeson, thisan a pat a hung kipeson chonsetna, hiche pa chu chonset kipeson chu ahi. Adam a pat kilason chonsetna chun tahsa lam thina eilhut un ahi. Hichea chonset, Adam a kona chonset imu pau chun tahsa lama thina eilhut u ahi. Ahinla hichea pa le chate kikah a kipeson chonsetna pa chun lhagao lam thina eilhut u ahi. Rom bung 3 chang 10 na chun Paul in koima chonpha umtalou ahi dan aseiyin ahi. Ajeh chu apa a pat a achate Adam a kona hung kipeson jouse chu thisan, mihem thisan chonse, thisan a kona hung ahi jeh a chu mi jouse hi chonse ahitai. Koima hi chonsetna a kona suhcha umlou ahi. Hiche jeh a chu Paul in Rom a hi mi jouse hi chonse ahi dan ana seiyin ahi. Mihem hi koima, eima phatna a phat Pathen bel thei le, ahilouleh Pathen a dinga santah ahi hi koima i umpouvin ahi. Ajeh chu chonsetna, ipa a kona hi chonsetna thisan, chonset bol nomna lungchang ho hi kipesonpeh a chonse ihi jeh uva chu koima hi Pathen lungtoh jou ding kiumlou ahi. Athumna a chun, eima chonsetna, personal sin. Chonset iti tengle ipi ham itile, Bible dungjui a chun chonset hi abidoi khel jong ahin, chuchangseh chu hilouva, abidoi hilou khat khah jong khu ahi. Ahile abidoi khel chu ipi ham itile, Pathen in ipi bol a eisem u ham? Pathen in eisem lonau, hiche dungjuia hinglouva, Pathen dei banga hinglou kiti chu abidoi khel tina ahi. Ahile abidoi lou khah ti chun ipi ham itile, Pathen in ama min loupina dinga eisem lai uva, ama douma a hin kiti chun abidoi hilou khah tina ahi. Hiche ho hi Pathen in eisemna bang uva umlou pa hin chonsetna ahi. Eima chonsetna iti tengle ipi ham iti ahile, eima tah in ibol chonsetna kiseina ahi. Ipa a kon hilou, Adam chonsetna a kon hilou, hinla eima tah in Pathen lungdeilou lam ibol chonsetna pa chu kiseina ahi. James bung 4 chang 4 na a chun, Pathen lungdei lam hol louva, vannoi nopsahna hol chu Pathen gal ahinau aseiyin ahi. Pathen lungdei lam hol louva, vannoi nopsahna ho ihol leu, hiche chu Pathen galmi ihi dan u hi James bung 4 chang 4 na a chun kicheh tah in asei in ahi. Gancha thisan chun, ihet diu a deium chu, gancha thisan chun, eima a kona chonsetna, eima a kona chonsetna chu, eingaidam thei uvin. Hinlah, akipeson, Adam a kona chonset kipeson ahin, ahilouleh pate a kona chonset kipeson pa chu, gancha thisan chun asop theng jou lou ahi. Hiche jeh chun chonset thum ho hi ihet them theina dinguvin khatvei ina velvet kit diu ahi. Adam le Evi jeh a leiset chunga Satan ana kilhep lhahsah jeh uva chonset ichunga hung lhung ho chu ina vet diu ahi. Akhatna a chun, Adam chonset chun namtin vaipi alo tai. Chonsetna ikisim nau chu ahi. Adam chonset jeh a chu mi jouse hi chonse a kisim ahi. Anina a chun, chonset nopna hina chu nu le pa achate peson in aum tan ahi. Anina a nu le pa a kona chonset hung kipeson pa chu ipi ham tileh, chonset bolnomna, ahilouleh lungphalou gelna, hiche pa chu hung kipeson ahi. Athumna a chun, eima cheh a chonsetna aumdoh tan ahi. Nu le pa a kona chonsetna hung pa chun, chonset bolnomna, ahilouleh eima chang kingailutna, ahilouleh hinkho nopsahna, Pathen lungdei lou lam bolnomna pa chu, nu le pa a kona hung kipeson pa inei tah jeh uva chu, hiche a kona chu chonset ibol kha jiu ahi. Hiche eima tah in ibol pa chu, eima chonsetna, eima changval, personal sin, iti pau chu ahi. Hiche ho cheng thum hi alhangpi a chonsetna thum ho chu ahi. Ahileh Pakai Jesu Christa le chonset hi anina vet kit diu ahin. Hebrew bung 10 chang 4na chu ivet na ahileh, ajeh chu bongchal ho le kelchal ho thisan a konin chonset ngaidamna aumpoi. Israel te hin ivet na ahileh, kumseh a hi ipi bol a kilhaina gantha hi Jerusalem muna chonset ngaidamna dinga hi agabol jing u ngai ham iti ahileh, hiche gancha thisan hin chonsetna hi, Adam a kon chonsetna henlang, nu le pa a kona kipeson chonsetna pa hi asop theng theilou, alahmang theilou jeh a chu, akumseh a hi chonset ngaidamna hi agabol jing u ahi. Gancha thisan chun Adam a kon le nu le pa a kona kipeson chonsetna chu ngaidam thei ahilou jeh a, huhhingna dinga chonsetna neilou Jesu Christa thisan ngai ahi. Hiche gancha ho chun ichonsetnau eisop thengpi theilou jeh uva chu, asop theng thei ding chu angaicha chu ipi ham tileh, chonsetna neilou thisan ngaicha ahi. Hiche dinga chun Jesu Christa bou hi lhinga ahi. Hiche jeh a chu Jesu Christa hi eiho a dinga ipi bol a hung thi khoh khoh ham iti ahileh, hiche chonsetna bulpi Adam a kon ilah pau ahilou ahileh, nu le pa a kona kipeson chonsetna chu sop theng ahi theina dinga chu Jesu Christa thisan ngai ahi. Hiche jeh a chu Jesu Christa eiho khel a hung thi ahi. Anina a chun, Jesu Christa chu mihem thisan a kon hilouva, nungah thengsel Mary sunga kon le Lhagao Theng a kona hung kijil ahi jeh a chonsetna neilou ahi. Jesu Christa chu mihem a ahung pen vanga chu chonsetna neilou ahi. Ajeh ipi ham iti ahileh, mihem thisan a kona hung peng hilouva, nungah thengsel Mary a kona penga, chule Lhagao Theng a kona hung kijil ahi jeh a chu, chonsetna in ahop tha lou ahi. Tua mihem ho banga, mihem thisan a kona hung peng hitaleh, Jesu Christa jong chu pa le chate kipeson chonsetna chu chang ding ahi. Ahinla, nungah thengsel a kon chule vantil a kona hung kijil ahi jeh a chu, Jesu Christa chu chonsetna, pa a kon kipeson chonsetna chu chang lou ahi. Athumna chun, Pakai Jesu Christa cross chunga ichonset man u eipeh tah jeh uva, ama tahsan ho chu Jesu chonphatna kikoppi a chonpha a kisim ahi. Eiho hi i chonphat jeh u, ahilouleh i bolphat jeh u, thilpha i bol jeh uva Pathen in chonpha eisim u hilou ahi. Ajeh chu mihemte hi aphat seh a Pathen lungdei lou lam chonset hi kibol jing ahi. Ahinla, Jesu Christan eiho khel a ahung thi a, eiho khel a chonset man thina cross chunga ahung peh tah jeh a chu, koi hijongle atahsan chan chu, Jesu Christa chonphatna chu i kikoppi jeh uva chu, chonpha a kisim bou ihiuvin ahi. Eima chonphatna hilou, hinla Jesu Christa chonphatna i kikoppi jeh uva chu, Pathen in chonpha a eisim u ahi. Hiche jeh a chu, tunia hi Jesu Christa in, Jesu Christa le chonsetna, Jesu Christa ipi bol a chonsetna ho, chonsetna a kona eihuhdoh theina diuva hung khoh khoh ham ti chu neokhat hichea hi ina vet u ahi. Abana chun, chonsetna a lhah louna dia het ding. Chonsetna, hiche chonsetna ho a hi tahsan chate i lhah louna diuva hi het dinga poimo ho, chomcha ina vet kit diu ahi. Tahsan chate hi i vetna hile Bible a hin, Paul henlang koi hijongle, hiche lhepna hi i chung uva hung lhung ding ahi dan i Bible uva jong akimun, chule amaho thusim a konin jong, chonsetna amaho jong abang le lhaji uva, hinlah ahung kithoudoh kit jiu ahi. Hiche chun ipi vetsah em itile, tahsan chate hi lhepna hi i to ding mong ahi ti chu, tunia hi i Bible a kona kichehtah a kimu ahi. Hiche i to ding jeh uva chu lhuh teitei ding tina hilouvin, hiche a kona i lhuh louna diuva hi kiven ding dan, ahilouleh i kigot u angaiyin ahi. Hiche a chonsetna a i lhuh louna diuva, amasatah a poimo chu ipi ham itile, Pathen thu ahi, ahi. Psalm 119na, chang 11na chun ipi asei em itile, Nang douva ka chonset louna din, ka lungthim in na danthu ka ching jinge. Lheplhah a i um louna diuva hi, Pathen thu a i jung khouva, ahilouleh Pathen thu a i kibulphu ngai ahi. Pathen thu hoitah a he ho, ahilouleh Pathen thu sim jing ho chu, chonsetna a lha ngeilou ahi. Ajeh chu ipi ham itile amahon, hiche ka bol a le phalou ahi, hiche Pathen lungdei lou lam ahi ti ahet jeh u chun, hiche chonsetna a chun alha ji pouvin ahi. Hiche jeh a chu chonsetna a i lhah louna diuva, apoimo pen chu ipi ham iti ahile, Pathen thu hi hetna, Pathen thu hi sim jinga, Pathen thu toh kilhon khom jing ngai ahi. Pathen thu toh chengkhom jinga, ahilouleh Pathen thu ching jing ho chu chonsetna a lha ji lou u ahi. Anina a chun, Christa in eitaopeh nau. John bung 17, chang 15na chu i vetna hile, chonsetna a i lhah louna diuva, Pakai Jesu Christa in eitaopeh jing u ahi dan muthei in aumin ahi. Lhepna i to tengle, Pakai Jesu Christa in lhepna a i lhah louna diuva hi eitaopeh jing uva, chule ama hin lhepna i lhuh louna diuva hi nasatah a pan ala ahi dan hi i het diu ahi. Hiche jeh a chu lhepna i to uva, chonsetna a i lhah louna diuva chu Pakai Jesu Christa kom hi i bel jing uva, Pakai Jesu Christa hi i nai jing uva ahile, Pakai Jesu Christa in lhepna a kona i lhah louna diuva eipuihoi diu ahi. Hiche jeh a chu tahsan chaten lhepna a i lhah louna diuva, i het diuva poimo chu Jesu Christa eiho kithopi ding, chule eiho i lhah louna dinga taona eimanpeh jing u ahi dan hi het ngai ahi. Athumna a chun, Lhagao Theng natohna, gasodohna. John bung 7, chang 37 le 39na chu i vetna hile, Pakai Jesu Christa kisan a bel ho chu Lhagao Theng peh a um ahi dan aseiyin ahi. Tahsan chate chu Lhagao Theng puihoina noiya um a, chonsetna a lhah louna diuva apuihoi ding ahi. Chonsetna a i lhah louna diuva, Pakai Jesu Christa i tahsan a i bel a ahile, Pakai Jesu Christa in Lhagao Theng eihin solpeh diu ahin, hiche Lhagao Theng puihoina noiya chu i um tengle, hiche chonsetna a chu i lhah lou diu ahi. Hiche jeh chun, tuni hin, chonsetna i lhah louna diuva, i het diuva poimo chu ipi ham tile, hiche chu Lhagao Theng natohna, gasodohna ding ahi. Pathen i bel uva, Pakai Jesu Christa i tahsan uva ahile, Lhagao Theng puihoina noiya i um diu ahi. Abana chun, tahsan chate chonset jeh a gotna. Tahsan chate hin, chonset jeh a gotna, itobang i to u ham. Ahilouleh, Pathen in itobanga gotna apeh ji ham, ti pa hi, i na vet diu ahi. Pathen toh loikhomna mansah. John thot khatna, bung 1, chang 6na chun, hitin akisunin ahi. Eiho, ama toh kiloikhoma, kiseiya, muthim sunga i vale vang uleh, jouse i hiuvin, thutah dungjuiya natong lou i hiuve. Pathen toh ka umkhom jinge, ahilouleh Pathen toh ka kilhonkhom jinge, i tiuva, ahivanga, chonset i bol jing uva ahile, i Bible in kichen tah a eiseipeh u chu ipi ham ti ahile, Pathen toh ka umkhom in, chonset ka bol jing vangin Pathen toh ka umkhom jinge ti pa chu jou i sei u ahi, ti hi kichen tah in eiseipeh u ahi. Ajeh chu ipi ham i ti ahile, chonset i bol ni a kona chu, Pathen chu chonset toh umkhom thei lou ahi jeh a chu, Pathen in i kiloikhomnau chun ei dalhah jiu ahitan ahi. Adam jong chu ipi bola Pathen in ana dalhah ham ti ahile, chonset ahin bol uva kona chu Pathen in ana dalhah ahi. Hiche tobanga chu tahsan chate jong, Pathen cha hijong leu hen, chonset i bol teng le Pathen in ei dalhah jiu ahi. Hiche jeh a chu tahsan chate chonset bol jeh a Pathen gotna khat chu ipi ham tile, Pathen umpina, ahilouleh, Pathen a kona lhamonna, Pathen a kona lungmonna, kiti ho chu chang ji lou ahitan ahi. Anina a chun, houbunga pat vetna, nodohna, nodoh a um. Korinth thot khatna bung 5 chang 5na a chun, Pakai nikho le a Lhagao huhhingna a um theina din, hitobang mi hi atahsa sumangna dia Satan henga napehdoh diu ahi. Houbung mi hi ngala chonset bol jom jing ho chu akisemphat theina diuva vetna koi ding ahidan akimu thei in ahi. Houbung chun chonset, ahilouleh chonset ho thet ding tina hilouvin. Ahinla, houbung khat sunga chonset bol jing puma, chonset abol hekelkula i umsah jing uva le, hiche nu, hiche pa ham khat chu ipi ham, achonset ahi lam akihetdoh thei lou ding ahi. Hiche jeh a chu chonse ahi, ahilouleh Pathen lama achonset bol ahung nung, ahung kisih a, Pathen lam ahin bel theina dinga chu, hitia chu vetna koi ding ahidan mu thei in aumin ahi. Athumna a chun gimbolna. Hebrew bung 12 chang 6-na a chun, ijeh inem itile Pakaiyin angailut chu abol gima, chapa dia akisansa chu ajep ji ahi bouve, kiti chu. Pathen cha khat chun chonset abol jom jing le Pathen in agimbol ji ahi. Eihon jong ichate ijep uva, ahilouleh thil phalou abol teng le aphat ding ideina jeh uva, ijep uva, ipho ji bang uva hi, Pathen in jong achate chun chonset abol jom teng ule, achonset bol a kona ahung kisih uva, ama lam ahung bel theina dinga chu Pathen in agimbol ji ahi. Tunia hi Pathen cha kahi, ahilouleh pengthah kahi tia inop nop ibol a, Pathen gimbolna ichan lou ahile, Pathen cha kahi iti vang uva chu, Pathen cha ina hilou maithei u ahi. Ajeh chu, eihon jong ichate thil phalou bol a igimbol ji bang uva hi, Pathen in jong achate chonsetna bol jing ho chu alung ahei theina ding uva hi gimbolna apeh ji ahi. Alina a chun thina. Korinth thot khatna, bung 11, chang 29 le 30-na a chun. Ijeh inem itile, Pakai tahsa chu ipi kiseina ahi helouva, ane adonna chun, ane adon a kona achung thu akitan, akitan ahi. Hiche jeh a chu nalah uva mi tamtah chatmo a nache a hin a imumil a jong atam lheh tai. Hiche lai a hin a imumil ati hin thina aseina ahi. Ajeh chu thina iti teng le tahsan chate a dinga thina tahtah um talou ahi. Ithi jou teng le Pathen kom ijot thotho diu ahi jeh chu imumil ati ahi. Tahsan cha khat chu Pathen toh tipum khat ahi tan ahi. Tahsan Pathen huhhingpu Jesu Christa huhhingpu in kakisan e iti khu Jesu Christa toh tipum khat ihiu tan ahi. Ahinla Pathen toh tipum khat ihi lam u jong gelkhoh louva, chonset bolna a, chonset ibol jom jing uva ahile, Pathen in ihinnau, leiset a ihinnau chan gei jong alah thei ahi. Hiche ho si chu, tunia, tahsan chate chunga chonset ibol jom jing uva ahile gotna hung lhung thei ho chu ahi. Akhatna a chun Pathen in kiloikhomna a konin adalha ji tan ahi. Pathen cha ihi ngal uva chonset ibol jom jing teng le Pathen umpina, Pathen kivoppina, ahilou le Pathen a kona lhamonna chu inei ji tapouvin ahi. Ajeh chu Pathen in eina dalhah jiu ahi tan ahi. Abana chun, abana chun, houbunga pat vetna ahilou le nodoh a ium jiuvin ahi. Chonset ihi lam ikihet doh uva, Pathen lungdei lam, ahilou le Pathen a ihung kiheidoh kit theina ding uva hi, i Bible in vetna koi ding ahi dan u eiseipeh uvin ahi. Athumna a chun gimbolna, Pathen in ikisih uva, ahilou le ichonset bolnau chu ihung kihetdoh thei uva, Pathen lam ibel theina ding uva hi, Pathen in gimbolna jong hi eina peh jiu ahi. Chubana chun achaina a chun thina, thina jong ichung uva hung lhung thei ahi. Pathen in eikou uva, Pathen in hung kile kit tante eikou uva, idon lou uva ahile, hiche leiset a ihinkho jong hi Pathen in eilah mang peh thei u ahi. Abana chun chonset damna ding. Chonset damna ding. Chonse a ium jing lai uva, damna inei theina ding uva, ibol ding ho, ina vetkhom kit ding u ahi. Akhatna a chun, chonset phondoh ding. Proverb bung 28 chang 13-na a chun, achonset selmang go a chu iti jongle khangtou lou ding ahin, achonset chengse phongdoh a sumil thei an Pathen khotona akimu ding ahi. Chonsetna ilhah teng le kihetmosah louva Pathen koma phondoh ding ahi. Pathen in chonset phon, ahilou le, ichonsetnau hi selmang louva Pathen anga phong dingin eideuvin ahi. Chonsetna hi isel teng le u ipi ti ham iti ahile, hiche chonsetna iselna ding uva chu, chonset dang khat ibol kit u ngaiyin. Hitia chu, athu athu a chonsetna hi ibol jiu ngaiyin ahi. Hiche a chonsetna hitia ibol teng le, Satan in eihin manchah jiuva, Satan in chance ala jia, hiche a kona chu, Satan thunoiya ana kium kha ji ahi. Hiche jeh a chu chonsetna kona idamdoh theina diu, ahilou le, Satan noiya ium louna ding uva chu, ichonset khah teng u le, Pathen anga iphon jiuva, Pathen koma ngaidam ithum uva le, Pathen in eingaidam uva, Pathen in eikithopi ding u ahi. Anina a chun, chonset kisihna le hainomna. Matthew bung 3 chang 8 na a chun, nalungkhel un, natohgan phongdoh un. Chonset phondohna pa jeng hilouva, hiche chonset bolnom louna, chonset hi kabol talou ding ahi, ahilou le lungkhelna, ahilou le ihinkho a kona chu, akisih tahtah ihi ham ti chu phondoh ngai ahi. Chonset iphondoh a, ahivanga, ajinga chonset ibol kit na le phachom lou ahi. Chonset damna inei theina diu, ahilou le, Pathen toh nomtah a ikiloikhom jing theina ding uva chu, chonset iphondoh jeng u hilouva, chonset kisihna, ahilouleh hiche chonset chu bolnom louna jong inei u angaiyin ahi. Chonset jeh hin Pathen umpina kichang lou ahin, Pathen umpina ichan theina diuva hi chonset iphondoh uva ihaisan u angaiyin ahi. Hiche ibol tokah seuva hi Pathen umpina, tahsan cha ahilouleh pengtah cha kahi ti jongleu hen, chonsetna ibol jom tenguleh Pathen toh ikivop khom theilou, Pathen toh ikiloikhom theilou ahi. Hiche ikiloikhom kit theina diuva chu chonset phonna le chonset kisihna inei u angaiyin ahi. Pathen umpina ichan nom uva ahileh chonset iphon uva ipailhah u angaiyin ahi. Tuhin, tuni Sunday school class a kona neokhat ihet diuva poimo kasah se, ina vetkhom kit diu ahin. Akhatna chun, Adam chonsetna vannoi mihemte chunga ngah a um jeh a chonse a ihitauvin ahi. Ahinlah, mihem chonsetna chu Jesu Christa ngah ahi kit jeh chun, Jesu Christa tahsan ho jouse chu Christa chonphatna kikoppi a chonpha a kisim ahitauvin ahi. Adam chonsetna jeh a mi jouse chonse ahin, Jesu Christa, mihem chonsetna chu Jesu Christa a ngah ahi phatna chu, Jesu Christan cross a chonset man ahung peh jeh a chu, Jesu Christa vanga chu mi jouse chu chonpha a kisim ikit un ahi. Anina a chun, gancha thisan in hiche chonsetna asop theng jou lou jeh a chu, chonsetna neilou Jesu Christa thisan in eisop thengpi u ahi. Gancha thisan in chonsetna bulpi asop theng theilou jeh a chu, Jesu Christa hi eiho chonsetna eilah a mangpeh diu ahilouleh chonsetna sop theng dinga hi hung khoh khoh ahi. Athumna a chun, tahsan cha hi ngal a chonset bol jing ho chu Pathen toh umkhom theilou ahi. Alungheina diuva Pathen in agimbol jeh a, abang le thina chan jong apeh ji ahi dan imu thei uvin ahi. Alina a chun, chonset ho toh Pathen aumkhom thei pon, Pathen toh iumkhom kit theina diuva chu ichonset u iphon uva, ilung u ihei u angaiyin ahi. Tahsan cha kahi tia Pathen a kipana ilhahsap ji khu ipi jeh ham iti ahileh, chonset ibol tengleh Pathen in eina dalhau ahinom jeh in ahi. Hiche jeh a chu nidang lai banga Pathen polna, Pathen umpina, ahilouleh Pathen a kipana inei kitna diuva chu ichonset ho iphon uva, hiche chonset chu bol kit talou dinga Pathen a kitepna inei tengleh Pathen umpina, Pathen a kipana chu inei kit diu ahi. Hiche jeh a chu tahsan chaten ibol diuva deium chu ipi ham tileh, chonset kisih a, chonset phonpa chu ahi. Hichan chu theichan a, tuni Sunday school class a dinga, ilah thei chu hin, iseikhel, iseival um leh Pathen in eingaidam untin, iseikhah aum ahileh Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e.